Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Insa Kristi yangiwa na Markusi. Monye asumuhara Insa. Wakati Monye aka utsini moni na umuraba wa inyumba, vuja bweni moja hari mwa warumizi watruwashe wa umbole wa yamatolezi masadaka. Umuona yahe Monye ivo akohora moro, amuangalia, amwesa amwambia: "Wawe wajau uka vwamoja na Insa wa Nazareti." Badi aihana ha urongoa: "Wami tsisijua, wala tsisuelewa izo uzirongowao." Amwesa alawa vale, alekedza wendra mlongoju. Sa ile vuyihi kukuyi. Mtrumizi mtrumshe ule amuono, arudi ambia watru waka vale: "Mtru unu ne de watru wale." Basi, ahana tsena. Baanda ya mwana wakati, watru waka vale wamwambia Monye raha: "Ha kweli amba wawe ne de watru wale, mana wawe Mugalilaya." Sa ile Monye andrisa ulava: "Nanilaaniwe neka nisurongoa trambo, wami tsimji mtru uwo mumurongowao." Sa na isa ile vuyihi kukuyi ha mara ya vili. Vale Monye anahana urongozi Insa aka amwambia: "Kabla kukuyi kalayeha mara mbili, utsonihara mara traru." Basi, abua shililo alili. Marahaba watukufu.